Бисмиллагьи валхӀямдулиллагьи вассалату вассаламу гӀяла расулиллагьи ва баъду. Нушала ишбархӀи бурар кӀиэсил дарс закатла, закат кебуртӀбуцни закан, гӀур сунеке душила дашахъу секӀулти. Нуша гъай дарс ветахъибикибира, закат кебурт секӀулти авал секӀал лер сарнули, ахат ца сабри мицӀираг, ахал дарс ветахъибикиб нушала, ишбар лаван нушала иха душила башахъуй секӀал. Селизе кебуррал, ил навин суни гьамушиб тартиб кур дашай нуша. Гьана души дашахъу секӀутезе, ихти души дашахъу секӀуте нушала кӀел журала секӀал закат кебури саби. Ахтира цӀедек сабца, цӀедекла дехӀна кара кебури сабца нушала хурмазера, гӀур селизера, тӀутӀизера. Ихти цӀедекла дехӀна кара кӀел секӀал саб кебури. ГӀур цагьа ишиван нушала закат лабуй секӀал, бушиб закат, закат кебури секӀал их саби кьакьре. Масайси, анкӀи дахъаб, яра пиринж дахъаб, яра мухъи дахъаб. ДекӀардеш агара, саби гӀебле бирхуй секӀал се лебалара, масайси, гӀямал агарикибал гӀебле бирхуй секӀал, яна холодильникис бихьили бихӀули хе, саби заяхӀебали хе, гӀебле бихьили бихӀуй секӀал кьакьана, аха дигали хъерхӀе дахъаб, аха закат кебурар. Гьанна аха закат кебес вандарна нушала условия саби, сари нисабики даъни ахти. Нисаб саб нушала 720 кило. Душили 720 кило ка уже даи дурдер хурал ка ахти, аха уже закат кебурар. Ихмала шартӀ гӀена, дусла сабхъин дикӀа шартӀ гӀена ахмала, иха саб ца шартӀ, ахра чула их кьяли луэке даъни. Чула количество даъни 720 килоки. Амма сес харбил бурар, масес душил сай ишини. АнкӀи душил сай, расход, сунела хъа эрбени расходи кеман камли дакӀесар анкӀи. Масала, расход арвасаб ишила, 400-500 азир арвасаб расходла, анкӀи дакӀесар 300 азирла. Ахал закат кебурар дикили хари бурар, закат ахалер кебурар ахике. Сунела нисабик атайла, 720 кило катайдала, закат кебурар ахмал ахике. ГӀур саби иха дурисуй кьадарра гьанна, души дашахъути секӀути сек дурисуй кьадарра гӀушру букӀар. 10 пайла ца пай саби ахӀен ахад дурисуй, рахле сай качекили хе, замни, яра рурумени, гурдухъа дакӀибчизакан вахрен чучал сархи диркула, ихъедали, аха 10 пай ца пай лабан. Ва макем рахле ихъен сунен някъбача качукӀула, яра вадунзе качукӀахъули хе сунен дицил асучича диркуй вала ахин ахти, ахал лабан 10 пайла ца пайла ваяхъал пай дурис ахмал. Гьара нушала закатра цӀедехӀизе сари дикьули гӀяхӀдухъунхӀелал цӀедехӀ, чузе муридеш вакӀибхӀелал, ихӀебухӀелал чузе закат кебурар. Галгик лелхӀелал закат, цӀедехӀ ахалал закат кебуриса. Ишдигъунтала кьакьрала дегӀти замана, чула кьякь чӀечӀеваби замана ахалал закат кебурар ахтике. ДелтӀес дикӀа шартӀ ахӀенна, гьар дакӀили хасар гӀяхӀдухъун замана чуки закат кебуриса. ИхӀебухӀела гьанна именно цӀедехӀи саби иш вакӀибил, цӀедехӀ примерно хӀеса харсдарни букӀар. Масалис, имамни вархайла, хӀяцадамир кьадини вархайла, ца адамзи примерно хӀесаб дирахъуни ахти, гьай, ахтила кьадар, гьанна иш хозяйзи, гьай, хӀуни хъябла аса ишди, хӀу хъябла уци, ишдике, гьай, ирбегӀла хӀуни закат дурисис, ишдила ила, гьай, ихӀели ихъун секӀал барни суннат бурар. Рахли хӀени, гьай, дурисис, хъябла усра ура, ихӀеул секӀал бакӀахъили алкан, уже ахъес, ахад галгизакан дигали делтӀа бахъал, цара аммахъав, сунес дигулан ирцули, тасарруф, сунес дигутан ирцура ахти цӀедехӀчан. Ва ма кеман ихӀебарай кеман, ихӀебар левцадайн ахъес, ахти цӀедехӀ дицили, царайс дедил, ихунтанес вурехӀебра. Ихлабицун нушала хаслара декӀала ихти цӀедехӀике. Ихвандан ихти кьакьлал дегӀтаке, анкӀике дахъаб, мухъике дахъаб, хъерхӀе, пиринж, декӀадеш агара, ахтике лабхӀян их. Ихван сабаб нушала чузакан закат дурасай кеман, гьанна ихтила, кьакьлал дегӀтала, чузека закат чула, масал, 10 пай ца пай лугу ахӀенни, гӀени, 10 пай ца пай ваяхъа лугу сенсира ахӀен диркубти, ахун закат дурасай кем ахӀен ахмалакан, ахъ дирцули, ойсули, цалатес лугу, пешкеш укӀули, ихунтанис урехӀе урахъес. Гьудад закат дурасили, гӀур саб ахъес ахти сунес дигулан харждарес ури ахти сунела анкӀи. Масайси, ца дусаб духӀна, гьар замана, масайси, сентябрь бадизи бахъаб, чу мурт сарала чула цӀедехӀларти, дарх дакӀира, дарх гьар дакӀила ахти, дарх делтӀес дикӀа шартӀи хӀебарар ахти. Ма ца дусла цӀедехӀ лердали, масайс, гьанна хурма дахъаб, цалат вахъаб, ца дусла духӀна ахти, ишмала ца леб шила анхъ, царал цара леб анхъ, масайс, тӀутӀила, ахти 12 базла духӀна ахти делтӀес гӀягӀнисар ахти, цалик ца цӀаб тӀахъили, дарх лебтахъял общий закат дурес вантан ахин. Масала, ишбархӀи Губдан леб тӀутӀила анхъ цала, гӀур ГъурбукӀи леб шил цагьи анхъ. Иша варгӀила саб тӀутӀи дакӀибдешила, иша кеман ахалер закат ца дир ахин, барх общий закат дурес ахти кӀелар ахине, рахле 12 базла духӀна, бусурмантала базрил хӀисаб дарли, 12 базла духӀна ахала делтӀа дала ахин ахти кӀидиалра. Яра 12 базла духӀна, масас, Губданилашти делтӀа, 12 баз дикай кеман ГъурбукӀира делтӀа вали ахин ахти, яра делтӀес дикӀар обязательно, делтӀес даили дали ахти, ахла уже кӀелра общий закат дурис ахтин. Ца дусла, ца дус дус бита сер дали ахти рахли. Дигали анкӀи дахъаб, дигали ишти дахъаб, цӀедехӀзакан тӀутӀи бахъаб, ихе вирусаб ахин.